መርሐባ ብኩም ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብላትና፣ ናይላ ሰዓት አክባር እግል ንቀድምኩም ሰልፍ ለዐበይ ርእሱ። እት አቅሊም ምግብ እብ ገበይ ክምክምት ለልትዐመር ዝያድ 300 ሄክታር ዱሉይ ክም ሀለ ሸርሐ። 350 አንፋር ማሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤሪትርያ አቅሊም ምግብ ዲብ ዮም 13 ዩንዮ እት ድዋራት ጸሮና ለልትረከብ አንፋር ቅዋት ድፋዕ ኤሪትርያ ዝያረት ሰጀለያ። እት ዮም 16 ዩንዮ ለትፈናተ ድዋራት መደን ዕራቅ እባ ገብአ እንፍጃራት ላቅም ወህጁማት ዝያድ 30 ነፈር አርወሐቶም ክምሰል ሐግለው ዔማታት አክባር ሸርሐያ። እት ኢራን ዲባ ገብአ ሕርያን ረአሰት ሑሰን ሩሓኒ፣ 50.7 ምን ምእት ክርን ክምሰል ረክባ፣ እግሪት አሕመድ ነጃት እግል ልበድል ክምሰል ተሐራ፣ ውዛረት ዳክልየት ናይለ ዐድ ዲብ ዮም 15 ማዮ እተ አፍገረቶ ሸሬሕ ፍገሪት ሐበረት። እት ተፋሲሉ ዶል ንትዐዴ። እት አቅሊም ምግብ እዳራት ደዋይሕ አዱግ ዐዳት፣ ጸሎት፣ ሜርሃኖ ወገዳይፍ እብ ገበይ ክምክምት ለልትዐመር ዝያድ 300 ሄክታር ዱሉይ ክምሰል ሀላ፣ እት ፈሬዕ ውዛረት ሐርስ ናይለ አቅሊም መስኡል ውሕደት ዐማር ወዳፍዖት ብቅል አሰይድ አስራት ሀይሌ ሸርሐ። እሊ ለከስስ ተቅሪር ምን ፋጥማ እስማዒል። እት አቅሊም ምግብ እዳረት ደዋይሕ አዱግ ዐዳት፣ ጸሎት፣ መርሐኖ ወጎዳይፍ እብ ገበይ ክምክምት ልትዐመር ዝያድ 300 ሄክታር ዱሉይ ክም ህላ፣ እት ፈረዕ ውዛረት ሐርስ ናይለ አቅሊም መስኡል ውሕደት ዐማር ወዳፍዖት ብቅል አሰይድ አስራት ሀይሌ ሸርሐ። እግል ኤሪነት ተህበያ ሐብረት ሰይድ አስራት፣ እት አቅሊም ምግብ ዝያድ 25,000 ሄክታር እግል እክል፣ ዝያድ 2,000 ሄክታር ህዬ እግል ሐምሌ ለገብእ አራዲ ክም ህላ፣ ምን ጨባብ አካን ዝያድ እተይ እግል አበርክቶት፣ እብ ውዛረት ሐርስ ለፈግረ ስታት ህዬ እብ ደረጀት ደረጀት እብ ገበይ ክምክምት እግል ልትዐመር ከምቱ እት ለሐብር፣ ለብስር እት ሙዴርያት በሪክ ወሰረጀቃማ እብ መቅደረት ድህርት እግል ልሰርገል ከምቱ አፍሀማ። አሰይድ አስራት እንዴ አትላ፣ እትላ እብ ክምኩም ሐርስ እተይ ከም ልትረከብ ትሸርሕ፣ እበ ገብአ ጀርቤ ለትረከበ እተይ እስክ አርበዕ እጹፍ ከም በጽሐት ለሐብር፣ እግል ወስዖቱ መዳሊት ከም ተመ ወደሐ። ለአካድም እግል ልሰርገል ዝያድ 53 ትራክተር ከም ፈረረያ፣ ሸዐብ ህዬ እብ ገበይ ንዝምት ላኬዋ ከም ሰርገለዩ ትሸርሕ፣ እምበል ሸዐብ ላልሰርገል ወራት ሰበት ይህላ፣ አስክ እተይ ለአቴ ሸዐብ መሻረከቱ እግል ለዓበ አትፋቀዳ። እት ደንጎበ ሰይድ አስራት፣ እት አቅሊም ዝያድ እተይ ለቡ ቅርጡጥ እግል አንተጆት ዝያድ ልትከደም እሉ ክም ህለ ትሸርሕ፣ እተይ እግል አበርክቶት ወራታት ሐርስ መታብዐት ወመራዐየት እግል ትግበእ እሉ ትወሳ። 350 አንፋር ማሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤሪትርያ አቅሊም ምግብ ዲብ ዮም 13 ዩንዮ ዲብ ድዋራት ጸሮና ለልትረከቦ አንፋር ቅዋት ድፋዕ ኤሪትርያ ዝያረት ሰጀለያ። አዜመ ተፋሲሉ ምን ፋጥማ ዐብደርሕማን። 350 አንፋር ማሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤሪትርያ አቅሊም ምግብ፣ እት ዮም 13 ዩንዮ እት ድዋራት ጸሮና ለልትረከቦ አንፋር ቅዋት ድፋዕ ኤሪትርያ ዝያረት ሰጀለያ። እታ ወዚር ድፋዕ ጀነራል ስብሐት ኤፍሬም ወሓክም አቅሊም ምግብ አሰይድ ካሕሳይ ገብረህይወት ለሐድረው እቱ በርናምጅ፣ ርኢሰት ማሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤሪትርያ ሰይዳ ልኡል ገብረአብ እተ አስመዐታ ክሊመት፣ አንፋር ማሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤሪትርያ ፈር አቅሊም ምግብ ለነሰአያሃ መባደረት፣ አተላላይ ናይለ አንሳት ኤሪትርያ ዐቦት ወጠን እግል አከዶት መጦር አንፋር ቅዋት ድፋዕ እንዴ በጥረያ፣ ለርኤሃ ለህለያት ተረት ክምታ ሸርሐት። መስኡለት ማሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤሪትርያ ፈር አቅሊም ምግብ አሰይዳ ተክአ ተስፋ ሚካኤል እብ ተረታ፣ ምስል አንፋር ቅዋት ድፋዕ ኤሪትርያ መሓበሮት ራሐት ደሚር ለከልቅ ክምቱ እት ሸርሕ፣ ለመባደረት ምስል አንፋር ቅዋት ድፋዕ ኤሪትርያ እት አድመኖት ስያደት ወብናእ ወጠን ወዱ ለህለው ዶረት እት መጣወር ምንመ ኢኮን፣ እት መጦሮም ክም ህለያ እግል አከዶት ክምቱ አፍሀመት። ኮሎኔል አማኑኤል ሐድጉ ህዬ፣ ተረት አዋልድ አንሳት እት ኩሉ መጃላት ሐቆ ለሐመዳ፣ እብ አንፋር ማሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤሪትርያ ፈር አቅሊም ምግብ ለትነስአት መባደረት፣ ተአምርተ ናይላት ወጠንን ለአበንታ ፈታ ወመሰባል ክምታ እት ሸርሕ፣ ለበርናምጅ ምን ኬን ለፋግኦት መስኡልየት ዐባይ ክም ለአጸውር ወደሐ። ምን ስካን ጸሮና አሰይዳ ፋጥነ እስማዒል ወነፈር ሳብዓይ ደውረት ክድመት ወጠን ዮናስ ገብረህይወት እተ ሀበው ረአይ ህዬ፣ አንፋር ማሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤሪትርያ አቅሊም ምግብ ለወደያሃ ሄሰት ዝያድ እግል ልክደሞ ለተትናየት ክምታ እት ሸርሖ መባደረተን ሐመደው። እት ዐድነ ብዝሔ ናለ እምራድ ኖሶም ደም ለለሀይቦ አንፋር እት ወስክ መጽእ ክም ሀላ፣ እብ መናሰበት እድንየት አምዕል ሂበት ደም ዲብ ዮም 16 ዩንዮ እት ቃዐት እስፕዳልየት ኦሮታ ዲባ ገብአት ዐደ ሸረሐ። እተ መናሰበት ሙዲር ወጠንየት ባንክ ደም ዶክቶር ይፍዴ አምላክ ተስፋማርያም እተ አስመዐ ከሊመት፣ እት ዐድነ፣ ዲብ ሰነት 2001 ብዝሔ ናለ እምራድ ኖሶም ደም ለለሀይቦ 68 ምን ምእት ክምሰል ዐላ፣ እትሊ ወክድ ህሌ ላኪን ፈህም ሙጅተመዕ እት ሂበት ደም እምራድ ኖስ ምን ዐባ እት ሰዓ ምን ምእት ዘይድ ክምሰል ሀላ እት ሸሬሕ፣ እት ሂበት ደም ከድሞ ለሀለው መዋጥኒን ሐመዳ። ርኢስ መሕበር ሂበት ደም እምራድ ኖስ አሰይድ ሳምሶም ገብሬስላሴ እብ ተረቱ፣ ደረሳ ካልአይት ደረጀት ወኩልየት ሀይቦ ለሀለው ደም እምራድ ኖስ ክምሰሉመ፣ ፈሀም ሸዐብ እግል ዋቀሎት ወድወ ለሀለው ጀህደት ለሐምድ፣ ክል መዋጥን እግላ ህደፍ እንዴ ፋማ እተ መሕበር እግል ልትከምከም ናካ። ወዚረት ዓፍየት አምና ኑር ሕሴን እብ ተረታ፣ ምን መንገፎ አርወሐት ለልዓቤ ህያብ ክምሰል ያለ እሸሬሕ፣ ሂበት ደም እግል አትናያት ውዛረት ዓፍየት ኩሉ ምና ለልጣለብ እግል ቲዴ ዱሊት ክምሰል ህሌት ወደሓት። እደንጎባ፣ ውዛረት ዓፍየት እግል አዳቀቦት ወአትናያት መሕበር ሂበት ደም እብ ምራድ ኖስ 100,000 ናቅፋ ሀበት። ምን ሀይበት ደም እብ ምራድ ኖስ ኢንጂነር ቢንያም ርእሶም ወሻብ ሰመር ተስፋይ እግል ኤሬና እተ ሀበው ሐብሬ፣ ክል መዋጥን እብ ዓመት ወሸባባት እብ ፍንቱይ እግል እሊ ውዳይ ስን እግል ልተለወሳ። አሰይድ ዘርእዝጊ ክብራብ ወአሰይዳ ለተ ገብርኤል እዮብ እብ ተረቶም፣ ሂበት ደም ክምሰል ዓዳት እት አግማም እግል ልትዓዴ ምህም ክምሰል ቱ ሸርሖ፣ እብ ጀቶም እብ መሰባል ክምሰል ከድሞ ገለቤአው። እት አቅሊም አንሰባ መትመዳድ ወበቃዐት መርከዝ ዓፍየት እግል አከዶት እባ ገብአ እስትስማር፣ እትለ ለሐልፈያነ ሰነዋት ሕርየት እት መዋጥኒን መርሀዮ ካለ ከድም ክምሰል ሰርገላ፣ መስኡል ፈሬዕ ውዛረት ዓፍየት ናለ አቅሊም ዶክቶር ከሰቴ ብርሃን ሰለሙን ሸርሐ። ለሰርገላ ካድም ምን አሳስ ክደማት እጅትማዕየት ሕሩም ለዐላ ሸዐብ ምን ቅሩብ ክደማት ዓፍየት እግል ልርከብ እግል ብሩር አወለውየት ለልሀይብ ክምሰል ዐለ ለሸርሐ ዶክቶር ከሰቴ ብርሃን፣ መትመዳት መአሰሳት ዓፍየት እብ 557 ምን ምእት ዐቦት ክምሰል አራ፣ መትመዳት ፍዲት ሄኒ 85 ምን ምእት ክምሰል በጽሐ ወደሐ። እተ አቅሊም ዕልብ መአሰሳት ዓፍየት ምን ስስ ዲብ 39 ዜዳ ሌጠ እንዴ ኢገብእ፣ ለልትሐመድ መቅደረት ሰብ ምህነት ዓፍየት ወአላት ውጁድ እሉ ሰበት ሀላ፣ እት አድመኖት ዓፍየት ምጅተማዕ ተረት ዛይደት ለእገዴ ክምሰል ሀላ እሸሬሕ፣ እት ምዴርየት ገለብ ዕያደት እግል ትትበኔ እንቡት ላላ ወራታ ሰኒ ልሰርገል ክም ሀላ፣ ዲብ ሳልአህ ወመለብሶማ ለልትረከብ መራክዝ ዓፍየት እግል ዋቀሎት በርናምጅ እንደ ጸበጣ ልሸቄ ክእሉ ክምሰል ሀላ አፍሀማ። ምን መትነፈዐት አሰይድ በኪት ግብጣን ወረአዩ ቀሺ ያቆብ እተ ሀበው ረአይ፣ ፍድለት በና መአሰሳት ዓፍየት ወገብእ ለሀላ አትፋዝዖት ወመሓደራት እትሊ ወክድ እሊ ሕማማት እት ለደህረት ደረጀት እንደ ትከራ፣ ዓፍየት መዋጥኒን ደማን ራክበት ክምሰል ህሌት ሐበራ። ጃልየት ኤሪትርያ ዲብ ጅዳ ወድዋራ ዲብ ዮም 13 ዩንዮ ሱሳይ ሙእተመር አሰርገለት። እተ ወዐላ ዓም ቁንስል ደውለት ኤሪትርያ እት ጅዳ አሰይድ ዐብደርሕማን ዑስማን እተ አስመዐ ክሊመት፣ ጃልየተ ለትለላዳቅብ እብ ዛይደት መሻረከት አንፋረ ክምሰል ቱ እሸሬሕ፣ መሻረከት ዱሉይ እግሎም እግል ልዳቀብ ወጅህዶም እግል ለአተርዱ አትፋቀዳ። ሙእተምሪን ተቅሪር ልጅነት ምግባይ ምጅልስ ጃልየት ወመራቅቢን ሐቆ ለአቀርባ፣ ዲብ ድስቱር ናይላ መሐበር ህድግ ዋሴ አትሓያስ ለለአትሐዝዮ ማዳት እንደ አስነው፣ እግል ክልኤ ሰነት ለከድም ምግባይ ምጅልስ ሐረው። ጃልየት ኤሪትሪን እት ጅዳ ወድዋራ ዲብ ሰነት 1975 ለተአሰሰት እት ገብእ፣ ህዋየት፣ ሰዋልፍ ወዓዳት እት ሕፍዘት ክምሰሉመ ለሳድፍ መሻክል እት ፋልሖት ለትከድም ታ። ሓይሳም ወሓይሳት መታቅብላትና፣ አክባር ዐድ እሊ ልሳመው ጸንሐኩም ቱ። አዜ ሐቆልና መትዐደይት ሙሲቀቴኒ ዲብ አክባር ካርጅ እግል ንትዐዴ። እት አክባር ካርጅ ዶል ንትዐዴ። ዲብ ዮም 16 ዩንዮ እት ለትፈናተ ድዋራት መደይን ዕራቅ እባ ገብአ እንፍጃራት ለአቅም ወህጁማት እግል ቴልየ ሺዐ እረይ ክምሰል ወደ ለሸርሐ ህጁማት፣ ዝያድ 30 ነፈር አርወሐቶም ክምሰል ሐግለው ዔማት አክባር ሸርሐያ። እተ ብዝሒ ስካነ ቴልየ ሺዐ ክምሰልቶም ለትሸረሕ መዲነት ባስራ እት ኦሮ ዕዳጋ እተ ጀረ ህጁም ቅንብለት፣ ዝያድ ስስ ነፈር አርወሐቶም ክምሰል ሐግለው ወዝያድ 10 ብዕዳም ክምሰል ተሓከረው ተሐበራ። እት ሕድ ለሸብህ ዕለት ዲብ ግብላታይ ክፋል ናይላ ዐድ ለትትረከብ መዲነት ናስርያ ለገብአ ሕድ ለሸብህ ህጁማት ቀንብል፣ ክልኦት ነፈር አርወሐቶም ሐግሎ ዲብ ህለው ወዝያድ 12 ብዕዳም ክምሰል ተሓከረው ተአመራ። መደይን ነጃፍ፣ ሒላ፣ ጦዝ ኩርማቶ ወመሕሙድያ እብ እንፍጃራት ቀነብል ልትሐመጻ ክምሰል ወዐላየ ተአመራ። እት ድዋራት መዲነት ሙሳል ለልትረከብ እት ኦሮ መርከዝ ዔቅቢት እባ ገብአ ህጁም ሄኒ፣ ስስ አንፋር ፖሊስ ናይለ ዐድ ክምሰል ቀተለው፣ ሰብ ማዝ ናይለ ዐድ ወደሐው። እተ ሐልፋ ዋሬሕ ማዮ ሌጣት ለትፈናተ ድዋራት ዒራቅ እባ ጀረ ህጁማት ዝያድ 1000 ነፈር አርወሐቶም ክምሰል ሐግለው ተቃሪር መነዘመት መጅልስ ቅራን ለሐብሮ። እት ዒራቅ እት ፍንጌ ቴልየ ሱና ወሺዐ ክምሰሉመ ክሩድ ወዐረብ እባ ጀረ ህጁማት፣ ወርድ ፍዕል ናዩ ምነ ሐልፋ ዋሬሕ አብሪል ዝያድ 2000 ነፈር አርወሐቶም ክምሰል ሐግለው ለሐበረው ተቃሪር ናይለ ዐድ፣ እሊ ናይ ዮም 16 ዩንዮ ህጁማት ሄኒ፣